Anhte na asak hkrun lam hta e madat mara ai ngu gaw nga nan nga ra ai. Hpa majaw madat mara ai lam nga ra ai ta? Asak hkrung ai mungga hpe rau sha n-gun jawm la let, asak hkrun lam hpe jawm gaw gap ga. Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a asak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, dan shagu hta, sut ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw kabu gara a lu ai chyeju hpring ai manap rai u ga, ngu na yawng hpe shakram ai. Karai Kasang a chyeju kata hta anhte angwi apyaw hte asak hkrung lu ai dai ni du hkra rai sai. Chyeju hpe shakawn ga. Rai yang, dai hpawt ngai hte rau sha Karai Kasang a mungga hte kalang bai n-gun jawm la na matu, na a ga majaw ngu ai ga baw hte rau sha n-gun jawm la ga. Shawng nnan chyum daw langai mi hpe rau sha hkam la ga. Luka laika daw kaba 5 kaji 4 hpe hti na, ga tsun htum jang, hka sung ai shara de naw sit nna, nga ja na matu, nanhte a sumgawn ni hpe jahkrat mu, ngu nna Simun hpe tsun wu ai. Ndai kaw yu shaloi hpa baw hpe mu lu ai ta? Yesu Hkristu gaw Petru hpe tsun ai, Simun hpe tsun ai, ga tsun htum jang. Rai yang, Yesu tsun ai gaw hpa baw ga ta? Karai Kasang a mungga mungdan lam hpe tsun ai. Dai dan a masha law law wa Karai Kasang a mungga hpe madat la ngut ai shaloi, Simun mung dai Karai Kasang a mungga hpe madat ai kaw lawm ai. Dai madat ngut ai shaloi e, Yesu gaw Simun hpe tsun ai, hka sung ai shara de sit na matu. Ahkyak ai gaw hpa baw ta? Ga tsun htum jang, nambat langai, anhte na asak hkrun lam hta e Karai Kasang a ga hpe nambat langai shawng, madat mara ra re. Hka sung ai de sit na, nga hkwi na matu, nga bai rim na matu, hka sung ai de sit shun ai re. Dai yang, matut na daw kaji 5 hpe bai hti mayu ai. Simun gaw, Madu e, mana tup anhte shakut ga timung, hpa mung n lu gaw ai, rai timung, na a ga majaw ngai sumgawn jahkrat na we ai, ngu nna htan wu ai. Ndai gaw grai ahkyak ai. Yesu gaw Simun hpe tsun ai, hka sung ai shara de sit u. Simun bai tsun ai, Madu e, anhte mana tup shakut yu sai n lu ai, rai timung, na a ga majaw ngai sumgawn jahkrat na. Grai ahkyak ai, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte na asak hkrun lam hta, madat mara ai ngu ai hpa majaw ra ai, ngu ndai rai sai. Madat mara ai ngu ai gaw anhte a asak hkrun lam hpe Karai Kasang chyeju jaw na lam rai ai. Karai Kasang a ga hpe anhte madat mara ra ai. N madat yang, hpa baw byin na anhte sha akyu yawm na. Karai Kasang a ga hpe madat yang, galoi akyu n yawm ai. Galoi akyu n yawm ai. Nambat langai, Karai Kasang a ga hpe shawng anhte madat ra ai. Karai Kasang a ga hpe madat ngut jang she, nambat lahkawng hta anhte kaw ra ai hpe Karai Kasang matut na shaman ya na re. Rai yang, Simun kaw ra taw nga ai gaw hpa baw ta? Shi nga lu mayu ai, nga hkwi ai, shana tup shakut ai, rai timung n lu ai. Dai kaw, shanhte matut na Karai Kasang a ga madat nna bai kalang bai sumgawn jahkrat ai shaloi, daw kaji 6 hta e, shing rai jahkrat jang, shanhte gaw nga wunawng kaba magawn hkrup lu ma ai. Shanhte a sumgawn ni mung je wa malu ai rai nna, ndai kaw anhte hpe tsun da sai. Simun gaw shana tup shanhte nga hkwi ai, n lu ai, n lu na myit htum nna jahpawt shanhte sumgawn kashin taw aten, Yesu du wa ai, masha wunawng wuwa law law mung hkan nang ai, Karai Kasang a mungga hpe madat mayu na hkan nang ai. Dai aten hta, Yesu gaw Petru a li hpe shap nna e, Karai a mungga hpe mungdan lam hpe tsun ai, sharin shaga ai. Dai sharin shaga ai ga hpe Simun Petru mung madat la ai. Dai madat ngut ai shaloi, ga htum ai hte, Yesu gaw shanhte kaw nga n lu ai, Yesu chye. Dai majaw baw i nga yang, hka sung ai shara de sit shun ai re. Ndai kaw gaw, hpa baw hpe madung tsun mayu, madat mara ai lam hpe madung tsun mayu re. Simun kaja wa she, shanhte atsam de shakut yu ngut sai, n lu ai. Shanhte nga hkwi sha ai ni re, rai timung, shanhte shana tup shakut yu ai, tsep kawp nga langai mi mung n lu ai. Rai timung, Yesu tsun ai ga hpe madat mara nna, Yesu tsun ai hte maren, shangun ai hte maren, hkan galaw ai shaloi, shanhte n myit mada da ai, nga wu nawng wu a kaba hpe shanhte lu la ai. Singgawn pyi naw je na daram shanhte a baw rai, nga lu la ai ngu hpe, chyum laika hta mu lu ai. Rai yang, ndai gaw hpa baw hpe tsun mi, mi sha tsun sai, madat mara ai. Madat mara ai ngu shaloi, gade a ga, na a ga ngu ai, Karai Kasang a ga hpe madat mara na matu re. Madat mara yang n mai i, mai ai. N madat n mara yang gaw, anhte sha akyu yawm na re. Madat mara ai ni na matu gaw, chyeju kaba hkam la lu na ra ai. Tsawra ai nu a hpunau ni, dai majaw dai ni anhte na asak hkrung lam hta madat mara ai ngu ai gaw, grai ahkyak ai. Madat mara ai ngu ai hta pyi naw gaw, gade a ga hpe madat mara na matu da nga jang, Karai Kasang a ga hpe madat mara ai ngu ai gaw, grai ahkyak ai re. Karai Kasang gaw anhte madat mara ai kata hta bungli galaw mat ai re. Dai ni anhte Hkristan ni, rau sha Karai Kasang hpe nawku ai, rau sha Karai Kasang hpe shakawn ai, rau sha Karai Kasang a mungga hpe hkam la ai rai timung, hpa majaw anhte hta e, chyeju lam ni hta n bung ma ai da nga jang e, madung gaw madat mara ai lam hta shai ai majaw re. Dai majaw, tsawra ai nu a hpunau ni, anhte madat mara ga, gade a ga hpe, Karai Kasang a ga hpe madat mara ga. Simun hpe Yesu tsun ai, hka sung ai de sit u. Simun tsun ai, shana tup shakut ai, n lu ai, rai timung, na a ga majaw, ngai singgawn jahkrat na, gaja wa Yesu a ga hpe na nna, madat mara na galaw ai shaloi, shanhte kaw ra nga ai chyeju hkum sumhpa hpe bai hkam la lu ai. Dai majaw n-gun jaw mayu gaw, dai ni anhte kaw ra ai lam law law nga na re. Rai timung, nang kaw hpa baw ra ai Karai Kasang yawng chye ai. Dai majaw, Karai Kasang yawng chye ai re ai majaw, anhte kaw ra ai hpe anhte re n tam shi yang, re n galaw shi yang, nambat langai Karai Kasang anhte hpe hpa baw tsun ai. Karai Kasang ngai hpe hpa baw tsun ai. Kaning nga shaga nga ai? Dai hpe anhte nambat langai madat na matu re. Karai Kasang a ga hpe madat mara ngut jang she, Karai Kasang shangun ai hku, Karai Kasang galaw shangun ai hku, Karai Kasang lam hpaw ya ai hku anhte galaw u, madat mara na galaw u. Chyeju hpe hkam la lu na ra ai. Nang kaw hpa baw ra ai. Nang ra ai chyeju hpe hkam la lu na matu, nambat langai Karai Kasang a ga hpe madat mara ra ai. Dai majaw, n madat ai gaw n nga ga, hpa majaw tsun ai i nga, anhte a akyu yawm mat na hpe tsang ai majaw tsun ai re. Karai Kasang a ga hpe n madat n mara na asak hkrung ai ni, dai ni mungkan gaw law law nga ai, anhte Hkristan shingwang kata hta law law nga ai. Dai ni hkye hkrang la ai gaw n sum ai, rai timung, asak hkrung lam hta Karai Kasang a chyeju hkam la ai lam hta ningra mat ai. Dai majaw, anhte langai hpra Karai Kasang kaw na laklai ai mauhpa chyeju law law, anhte matut matut na hkam la mayu ai rai yang, Karai Kasang a ga hpe madat mara ai lam hta n-gun n shawm ga. Na a ga ngu ai Karai Kasang a ga hpe anhte madat ga. Yesu a ga hpe anhte madat ga. Yesu shangun ai hpe anhte galaw ga. Amen. Anhte na asak hkrung lam hta gaja wa chyeju hpring tsup wa na ra ai. N kam yang gaw, madat sha pa madat yu. Dai ni lani mi sha pyi naw gaw, nang Karai Kasang a ga hpe madat mara nna asak hkrung yu u. Karai Kasang nang hpe teng sha shaman ya na ra ai. Simun mung, shanhte ra ai nga n lu ai, rai timung, Karai Kasang a ga hpe madat mara, Yesu a ga hpe madat mara nna, matut na Yesu shangun ai hpe bai galaw ai shaloi, shanhte kaw ra taw nga ai chyeju hkum sumhpa hpe hkam la lu ai. Dai majaw, tsawra ai nu a hpunau ni, anhte langai hpe mung, Karai Kasang kaw na laklai ai chyeju hpe hkam la lu u ga, dai Madu a ga hpe madat mara let, shani shagu na asak hkrung lam hta, asak hkrung hkawm sa ga ngu na, mungga hte n daram mi n-gun jaw ai, yawng a ntsa Karai Kasang a shaman ya let, gaja wa mungga hkam la sai ni mung, tatut asak hkrung lam hta Karai Kasang a ga hpe madat mara let, asak hkrung hkawm sa lu u ga, yawng hpe shaman dat ai.